Xosə tolışun, ımrə Şuşi, Artsax Respublika, bə Cənub Kavkazi tolışi xəbəon quş əydən. Ğarabaği hərbi ğıvvon çı Azərbaycani çandın rujnə otəşi cəvobi doşune. Çand ruje ki Azərbaycan bəştə raketunnə şanqonə Ğarabaği marzi piyo otəş əykardə. Əmma zinə şanqo Ğarabaği hərbi ğıvvon ım otəşi cəvobi doşune və çı Azərbaycani marzi jəşune. Ğarabaği hərbi ğıvvon elam kardəşune ki Azərbaycan ıştə tub bı tankon marzi diyəndə milləti kand tunu noəşe və jıqo təbliğat kardən ki ermənin milləti mandə kan xarobə kardən, əmma ım din bə Azərbaycani polisi dasti təybən. Rusiyə xəbə avotun qozəriş doəşune ki Azərbaycan ım otəşiko istifodə kardə və Ğarabaği cəngi şəhidun ki morqdə xandi kardəş bı, bə çəvun xıvandun kən vığannəy. Azərbaycani millət çı Elmar Məmmədyarovi siyasətunko xışmin bən. Boku şəhrdə çı Eros Ramazzotti dınyo yolə məhni ahəndi konsert dəvardə və bəvədə Elmar Məmmədyarov bı Azalə şirkəti yol Cəhangir Əskərov iştirok kardəşun bı və bə şoi məşğul bin. Im cəryani şəkilun internet səhifəndə pevılo bən. Millət ım şəkilun vindeynə xışmin bən, çunki har ruj Ğarabağdə çəvun hırdənun kıştə bındən və Bokudə hokuməti odəmun ıştə şoidən. Millət votinən Azərbaycani şəhrun Bərdəko qətəşe tə Beyləqan bı Yevlaxi şəhrvəndun ıştə kanko lunə vırun bən, əmma Məmmədyarov ıştə şoidəy və şoar doəndəy "Qarabağ bizimdir". Azərbaycani hokuməti ro milləti jimun mohum ni və əvun ıştə şoidən. Azərbaycan Ğarabaği bə cənginə qəti əzıni. Aleksandr Dugin, Rusiyə siyosətəzun bı Putini moşaver vote, status kvo Ğarabağdə dı tərəfi ro çoke. Əv vote, Azərbaycan bəştə tojə silahunnə Ğarabaği qəti əzıni və ım əçəy millət dərəsən. Dugin vote, Əliyev çokə siyosətəzune, əmma əçəy dırıvardəki odəmun ki əvi təhrik kardən, bə qıləy yolə otəşinə huyə kardən. Ğarabaği monağişə əslən hələ bı mumkun ni. Əgər ruy həm bıbu, tənho ıme ki Ermənıstan bı Azərbaycan bə Yevrasiya ibemun dəşun. Dugin vote, Azərbaycan bəpiyə dərəsi ki çım monağişə yol Rusiyəy və bım nezidə içəy roy Ğarabaği monağişə həlbey ro ni. Im vəziyət Ermənıstan bı Azərbaycani ro i. Əliyev bə Ğarabaği monağişə əsos ıştə hokuməti xandi kardə və Ermənıstan həm Ğarabaği bəştə dast qətəşe. Dugin vote, status kvo bə İruni nav həm heste. Həmmə dərəsındən ki tək Ermənıstan bənəy çı Azərbaycani nə bıqəti, əmma əgə bə sulhi ğıvvon ehtiyoc bıbu, cuz İrun bı Rusiyə co ğıvvon bə Ğarabağ dəşe əzınin. Əliyev əgə piyəndəşni bə Saakaşvili ruj əyqıni, bəpiyə Abxaziya dəvardə hadisən piyo diqqət bıkə. Rusiyəndə dınyo əmniyəti ro qırdımun dəvardə. Moskvə şəhrdə dınyo əmniyəti qırdımun dəvardə və xəyli kişvərun vəzirun bəvədə iştirok kardəşune. Seyran Ohanyan, Ermənıstani modafiə vəzir, ım qırdımundə bə xəbə əvotun vote, tojə silahuni çı Rusiyəko ıstəmune ki ğərore bə Ğarabaği hərbi ğıvvon dast bırəsın. Əv vote, hələ Rusiyə Ermənıstan bə Azərbaycani modafiə vəzirun bə mozakirə dəvət kardəşni, çunki Rusiyə zındəy Azərbaycan ıştə qəpi piyo mandəni və qəp jey bə Azərbaycanınə hiç monağişəyi həl nibəkay. Azərbaycan Dağıstani zəminun çı Rusiyəko tələb kardə. Boku hakimiyət bəde Ğarabaği monağişə ısət qıləy tojə cəryən bə Rusiyənə oş kardəşe. Azərbaycan iddia kardə Dağıstani xəyli zəminun çəvın və Rusiyə ım zəminun bəpiyə bə Azərbaycani oqırdını. Sovay çımı Sankt-Peterburqi şəhrdə azərbaycanıjun bə dağıstanıjunnə dəve qətəşune və Rusiyə polis xəyli çəvunko bə zindun əyğandəşe. Azərbaycani tırkun bə Turkiyə siyosəti əsos Rusiyə şəhrun bə yəndı jındən. Turkiyə parlamandə dəve əygıni. Zinə şanqo Turkiyə parlamandə ğanuni diskusiyə vaxtədə çı kırdə Xalqon Demokratikə Partiyə bı Turkiyə hokuməti partiyə numayəndən arəndə dəve əygıni. Tırkə qəzetun xəbə doəşune, ım dəvedə se qılə numayəndə yərəlu bən. Çım dəve bois ım bə ki, Xalqon Demokratikə Partiyə numayəndə Fərhad Uncu ıştə sıxandə çı kırdə şəhrvəndun kıştey bə Turkiyə arteşi dasti barədə qəp jəşe. Çımı xote hokuməti tırkə numayəndən kırdunnə dəve qətəşune.